Ai the tau hei, pung nei lei tu tingzin ta ban the. Kaluai na ta, kaluai dana, kaimei tingzin. Hei liangmei khou thu, sei mi tuang Advent Christmas, aniu phuamling ruina, tingkum khou akhatnamei tuang, asu kan thai nunc le, phuamling tuang leaders nunc, kum lap ki katu swna, aniu phuamling ta nzianna, kalum huaynaimei khou, ram mata masani ai tu tat mak nuhmei twna mpeyna chaling dingna, kalummei khou, huaynaimei khou, ravkai kumei khou, lung swna bammei, phuamling tuang kapi swna bammei, phuamling tuang, kikinaimei guayna khou, karit phungc bammei, asu kan thai nunc, phuamling tuang leaders nunc, thukmei swna aniu tuang church tuang choir member nunc, kum lak ki phuam phuam tuang president secretary ni, aniu pang khou, kazauh bammei nai the, kazauh bumei nai the, i guayna ta kaluai dana, Advent Christmas tuang wish ti the, Ravguangc tuang suaihiam, i guayna khou, suai numei tuang suaihiam tei, namei sw kan ni o, twna kumna salou di e. Lu hei mpeyna ni tuang church choir ruina, zaylouna, lu gay gaymei ni, lu mpeyna suan sina salou kan the. Lu kaeng hei Ravguangc tuang latkaeng de the. Aniu suan bammei tuang lu hei Ravguangc tuang latkaeng de the. Lu samei hei suan suanmei kang khou healing ni laa tow e tw sa e. Lu khou ruina kasa mpeyna access khang suang laa towna kumna lunghlaic ni nai e tw sa e. Lu khou ruina masei tuang panty hei ti kalaimei mpeyna nai e. Kumna masei mpeyna nimei tuang kati khou, lu samei khou hei Ravguangc tuang latkaeng de twmei khou tei mpeyna, lan thukna lana, lu khou hei theilou ni kumna bammei ni mpeyna mei tuang kandih khou nai e. Kumna aniu suan bammei tuang latkaeng guay hei, lu swna suan bam sin thu, twin swna kasialou bam sin thu, Ravguangc tuang latkaeng de the. Mi tuang latkaeng guay tei, nthanmei tuang Bible khou naimei tuang de the. Aniu guang suan sa bammei kaguayna hei, Ravguangc lat sa bam tuang the, Ravguangc lat aniu king bam tuang the twmei tei, mungana laalou rou kho. Kuay guay lu gaymei zay swna zaylou the. Kumna mi bang khou tei asu kan thai nunc, mpeyna lu hei suan sina salou ding the. Tiki thu, maansei hei stage nai the. Tingkum ruh na le, amei tei tingkum ringu rasuk le tw khou thu khenamei nai pun the. Tingkum rakdei ringu namei le, tingkum rasnei raksat namei le tw khou thu, ram pei he, aniu khou balance sw makmei nai pun the. Lu hei sa kumna, suan pareymei tuang tun khou ta, luailou dat ngam mak ni, e khou kahaw ruina, labang khou zi khou luai, example hei kumhmei hei, mi cho tiki aniu ruina lu suan thay thuy, suan thay mak thuy, ding ngam thuy, ding ngam mak thuy tuang mak khe. Aniu khou, kan thay samei hei gay twna, mi twna kumna, be ken gay nai twna the, kumna mi hei mei guayna lungriu mei rana the, kum twna the twmei ta aniu mei guayna thaylou rou kho twna kum salou ni e. Kumna, sei hei ruina aniu ngai tadamei kumna, sei aniu Advent Christmas bam tuang the, Christmas kamung daihmei guang pun the, mi kum kathan ngai guang dat pun the, mi khou ni aniu lu gay gaymei ta, aniu suan sina suan dat khang tei, chamdanna bam rou kho twmei kumna salou ni the. Sei tuang Advent Christmas tuang luan hei, program hei, officially aniu print sw pat lana, zayloumei, sharing swmei kummei hei rang na ram mak khe, guang lana, lu gaymei sw lana, mata khat kum lam chap lana, kalum chap lana, last kaimei ganv khou, kumna phuamling ruina tu simei tuang na guay mak sini, chamdalou tha, mei ta tu chap lana, aniu zayna, kai kai hanna khang mei tuang program the. Na alau nunc kumna Advent Christmas sw the twna, entertainment kaza kaza phung pat lana, enjoyment sw khang ni, aniu kan thay nunc ta thu, mpeyna kumhmei tuang nai the. Aniu tuang ram enjoy twmei khou twmei cho ti thei, lu suanmei, kalum huaynaimei mei hei thukmei ri the. I zaeng ruina guang bammei mei guayna khou, mi tuang suaihiam ta ni, tiilou mak sw kan ni o, twna kum salou ni ba tuang the. Au sa kumna sw ni sw kei the, kaganv ni, aniu zayna hanna khatni sw kho twna ning e, Ravguangc tuang latkaeng hei, ai katina, aniu thay bammei tuang lat bam sw katina kum palou ni e. Paul ruina Tita khou hyloumei tuang, kaneimei khat tuang mathang mathang pa gay tha khou ta, aniu Christian mei swmei khat, tumei bam puni, tumei ganv thay nunc khang, gaymei bam puni, gaymei ganv thay nunc khang, church tuang, phuamling tuang, asu ganv thau nunc, karap pou karap pei sa khang the, mi guayna khat, nang ruina kalingmei ta dinc nina de twna Paul ruina Tita khou saloumei tuang lat tei, sei hei ni meic guayna tina ningtowlou dat ni e. Mi hei AD 62 mei zauc hi tuang e twna sa e. Kumna Paul ruina Timothy khou e, Tita khou hymei hei, Tita kamei ni phuamling tuang khat pou khat kamei thu, nang thu kalingmei tuang riakdanv tei na nang dincna bam o twna samei tuang lat tei khou tei, mi tuang salou cho ti thanmei khou salou e. Riakdanv kalingmei twna sa e latpi tei. Tiki nang thu riakdanv kalingmei tei dinc nina e, Paul ruina Tita khou sa tuang e. Baihmei tuang nang khat sini, phingliangmei tuang, kandih tuang, politics tuang luan, mei ta sangthau dai thaumei tuang luan, sindi silan tuang luan, tuimei tuang nang khat sini mi khou ta emphasize sw ro tiki gay thu nang rui sa nimei hei Christianmei tuang lungriak, Christianmei tuang latding, mi guay hei nang dinc chuina dinc nina de. Mi khou tiki swna chapter 2 khou gay thu salou bam ti the. Ravguangc mei khat swna, Khristamei khat swna, kanthai nunc khou mi tuang subject hei thukmei swna kumna salou e. Kanei khou tei, kanthai guay tei mbaanv lau mak khang, kachang sip sip thay khang, kapumc sinrap thay khang, lwmmei khou, nzianmei khou, khatni kading ntipmei khou, kalingmei phay ding, ding ngam khang nchamlou o. Tau pat kaimei khou tei aniu